Banyak nak nyuci dulu ah. Pakaian Pepen ini, tiduk Pepennyo. Tempatnyo masih besak. Ya Allah, banyak pulo Pepen ni. Anak sikok banyak nian cucian. Hai dah. Cucian lah banyak. Dah cak mano lah eh utang Bik Pet ini. Aku ni utang banyak, kreditan Bik Pet. Ah, dah. Ai, mamak mano? Cuci baju kali. Ai, mandi dulu, ai, dah nak sekolah. Nah, itu dia mamak. Mandi, ai, dah nak sekolah. Ya Allah, iler kau ni. Sedikit mandi situ kau ni, banyak iler pulo. Kau yang iler babi, sini, sini, sini. Mandi ke sano. Nah, sekolah ke, bocok gobong empat tingkat tu lagi. Baju kau tu, yo. Ai, caknyo nyuci, Cek Nur. Oh, Cek Nur, nyuci ni nak apo kau tu? Aku nak pantun dulu. Gandus beli teri, dimakan dengan tumis udang. Jangan Cek Nur cacak nyuci. Minta tolong ingat utang. Bik Pet ini, dikit-dikit ketemu aku ni pantun pulo gawenyo. Hai, Bik Pet pantun, dikit-dikit nak ketemu nak nagih utang, ketemu nak nagih utang. Iyolah, Cek Nur. Iyolah, mesti aku. Oh, Bik Pet, tau dak kau, Cek Ina tu gaji laki 30. Ai, alangkah besaknyo, Cek Nur. Bik Pet, aji kamu tu nagih dia dulu bae. Yo, utang dia tu banyak dia. Wah, dari aku kan, aku kan cuma 150, dia 350. Dia kan jaring-jaring kemaren, Bik Pet. Itulah, payo, ke sano lagi. Bik Pet, men aku dak pacak, itulah kalu dikit lagi, Bik Pet. Yo, pacak lah. Kan, asal tau. Kena jenguk mamak, ado bom, tak pernah. Nah, ya Allah, belagak anak emak ni, yo, cak beguk tetegak singonyo sudah. Item-item, lah bedasi, nak kemano? Eh, nak kemano? Nak sekolah, kan? Eh? Mak, di rumah ado bom. Bom, ah, bom apo pulo, Pen? Ya Allah, Pen, Pen. Pergi tuju dulu, Pen. Ayo, pergi. Cek, cek, pergi, cek. Mak, kita ke belakang. Cepet, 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 cepet. Rumah, itu rumah bomnyo, Mak. Astagfirullahalazim, Pepen. Itu bukan bom, itu tu sabun Bom namonyo, Pepen. Nah, usah katian kau ini. Kau sekolah lah, Pen, eh? Kagek kau lah kesiangan, iyo aji lah. Tu men, Pen, kau dak minta duit, Pen. Ngapo kau dak minta duit dia? Ya Allah, Pen, kau cak mandiri ni di depan cai buruan. Mak lah itu, Cek Nur. Aja dari keciknyo, Cek Nur. Tapi kan panas, Cek. Bola hitam, bola hitam, bola kuali ni, Cek. Ya Allah. Tambah cak keren. No, tu aji ku tu, Cek. No, alisnyo, ya Allah, Cek. Bae, Pen, mintalah, kan, Pen. Mintalah, Pen, eh. Lah siang, yo, kagek balik kito, eh. Yo. Buruan kau. Dah, jangan, Cek. Anakku nak jadi insinyur kau tu. Ya je lah. Eh, mintalah, Pen. Nah, kau ni pacak lupo kali ini, nah. Salam dio nah Bik Pet kau ni. Nah, ayo. Hati-hati, Pen. Bik Pet, naik rumah dulu, Bik Pet. Ayo, Cek Nur. Oi, Pepen itu. Oh, Cek, budak Pepen kito tadi tekejut lah, ado yang ini tadi, Cek. Bukan main, tekejutnyo, Cek. Iyo, ruponyo sabun, oh, Cek. Tadi tu nak cerito tadi lemak. Dah, nak cerito, Cek. Apo dio, Cek? Cek Ina tu nah, Cek, laki tu 30 juta lah, Cek. Nah, bulan ini lah, Cek. Bulan ini lah. Nagih utang aku, Cek. Nah, tu lah tu, Cek. Cek, samo nagih utang adik pacak lah nganu-nganu ke aku, Cek. Udah lah itu, Cek. Nah, penting dia aku kan lunas. Lagi informasi. Iyo, iyo. Nah, pacak lah kamu ke Cek, Cek. Nah, ni bibir lewat pulo, Cek. Ngapo pulo ni bibir? Panjang lewat sini. Tau, Cek. Banyu, banyu pulo di. Sewot pulo dia. Beuh, dah bibir tu. Iri dia dengan kito, Cek. Biaso, Cek, ni galak ngosip wong selewat tunjuk tak sikat katoi kan. Tau lah, Cek. Tadi rame-rame rumah Cek Nur ni. Cak apo tu rame ni yo? Denger ado bom tadi. Oh iyo, apo dio tadi rame-rame di sini, mak bebom-bom bae bunyi tadi. Ado bom ni, Cek. Bom apo? Dak tau, oh, Pepen ribut ni. Ni, Bang. Dah, tau anak aku ni, Cek, banyak cerito ini ni, ni katonyo bom, sabun kito galak nyuci yang murah, Bom murah ni. Bom meledak. Kami tadi kacau deh lah, udah susah hati kami. Tadi tu, Cek. Susah hati. Sekolah tadi, Cek. Sekolah pergi dia sekolah. Cek, ni ngapo sini, Cek? Ni ngelebom ni lah, kok. Iyo. Suaro kamu tu pecah telingo denger. Susah hati, Cek. Ngelebom bunyi dia tu. Nak pantun dulu buat Cek. Nak pantun apo, Bik Pet? Cubo. Pengen ketemu pantun. Iyo, cubo kena, aku nak denger. Mancing di pulo, dapat iwak sepat. Asik. Beli nanas di pasar pulo. Asik. Payo dulur, begoyo ringat. Ado utang jangan sok lupo. Biaso amen nak nagih utang. Ketemu di pantun nagih utang. Iyo, Cek, aku nagih utang kamu beduo. Belum lah, aku ni tau duduk lah nak nagih utang. Nah, apo ajak duduk? Iyo, kan rumah aku ni, Pet. Dak pernah duduk. Biaso bae, Cek, duduk dak duduk. Bawa gaul kito ni, Cek. Iyo, aku kan tuan rumah, duduk pojok, jadi cak rajo dikit. Hargoi kami ni, Cek Nur. Nah, dah bom tu, tu gawat tu, singgah yo. Nah, oi, aku nak ngemek kopi ni. Kau ni, Dek, tau jualan tadi. Aku nak ngelek jualan pulo tadi. Kapan kau nak mayar utang? Kagek, Bik Pet, laki ku tu baru masuk begawe. Uji kabar, laki kau ni gaji besak, 30 juta. Ai, uji itu kato bae, Bik Pet. Cek Nur ini nah yang begesak. Cek Ina ni. Lah, belum megang duit eh, itu mangkonyo ni. Cek Ina jadi lunas, Cek. Laki banyak boleh. 30 juta ngomong di aku. Ye, Cek, Bik Pet eh? Iyo, iyo. Iyo, Bik Pet, mak ini bae, Bik Pet, asal laki aku gajian nah. Jangan idak, Cek. Iyo, sekalian, adik sekalian, punyo aku tu, jangan mayari lupo. Punyo. Itu Cek Nur tadi yang kemaren kan? Iyo, iyo, jangan dak bae kamu tu mayar. Banyak utang kamu. 100 ribu kan, Cek Nur, yang kemaren? Bik Pet mano ni? Eh, Cek, tadi. Ye. Itu teh. Eh, kamu ni nyimpen apo? Ah, kami tadi ado kesalahan, bisnis lain. Jangan-jangan ngomong aku kamu beduo ni. Enggak lah, Cek. Kami mudah pulo dengan wong, Cek. Jangan mudah-mudah, Cek. Mudah dengan anu wong ni. Mano pernah kami percuma. Eh, Cek Nur, kato hobi ngumpat aku ni. Cek, ngapo nak ngumpat kau? Tak perlu pulo, Cek. Alang cak-cak sebeduit pulo. Ngatoke laki 30 juta tadi. Baik aja. Utang banyak. Utang banyak. Ai, Cek Ina dah. Oi, Cek Ina, bayar utang itu, pacak. Iyo, kagek, Bik, ya Allah, sabar. Laki aku tu baru masuk gawe, belum gajian. Jingok lu nah bangku telepas iko. Ah, belum tebeli. Wah, gak sibuk pulo Bik Pet kau ni nyok HP ni, Bik Pet eh. Siapo-siapo, Cek? Iyo, Cek. Cak munyi anunyo. Kawan dewek. Aku tau galo kamu. Ya sudah, aku balik dulu. Dah balik dulu, Cek. Yo, kagek Bik Pet mayar, eh. Oh, kacamato Bik Pet tinggal. Oh, iyo, iyo, ya Allah, Bik Pet. Mano gagal masuk. Dah balik yo, Cek. Yo, hati-hati. Kagek nyampak jungkel kau di situ. Kagek Bik Pet mayar tu. Jam dipantuni terus samo ayam itu yang saya. Ayamnyo Bik Pet. Kau pulo, Cek, ngomong 30, aku lah ngomong 30 juta. Iyo. Kau tu sombongnyo, Cek. Saya dikit-dikit ngomong kagek 30 juta. Tengah laki aku gawe tadi. Uang dari sikap berapo je, Bu? 30 ribu je mah kecik. 3 juta, Cek. Ai, zaman ni kau kat sekolah tu dah. Ibu aku, Cek, lagu panjang kali ibu ni. Ya Allah, Cek. Bagi-bagi aku nak balik. Yo, Cek, tinggalnyo ado, Cek, kau ni. Yo ado, Cek. Ado pulo, Cek, ke rumah yo. Yo, yo. Dah, dah. Balik galo laju betino-betino yang dak keruan gas ini dah. Masuk dulu lah, dah. Pergi ke Gandus beli teri. Jangan lupo. Itu bukan vlog band, ya, apo? Itu bukan vlog band, ya, apo?